Nau nây gâp lah ueh ma lĕ rngôch phung jăp kan, tâm kan trŭm đăm, tâm nau mŭnh mro, jêh ri ma lĕ rngôch tâm nau lah kan, ăn nau he ƀŭn tâm pơh bơh nơh, ueh ƀŭn đăp mpăn hŏ ngăn ngên. Lah ma Yuăn gâp lah hy vọng tâm 15 bunuyh nây nau he kăp kơnh nơh, ueh ngăn khân păng ăn srôih lơn. Thì hy vọng trong 15 thành viên mới họ sẽ có mặt để mà cùng nhau thờ phượng Chúa mỗi ngày Chủ nhật. Thì nây si nau he mình. Thì nau măt tâm nây nữa. Một con ông trường nào vào tay ma 15 nây jêh ri lŏ jêh hôm saơ muh măt, ma ƀư măt trong lòng một. Ma jêh ri tâm nây jêng lah phung 15 nây jêng lah phung chroh he lah lăp tâm phung chroh he, tâm phung chroh he lah nê, ngih Brah Ndu aơ, dâk njêng kan Kôranh Brah, ta lah khân păng hôm e, ndăm chih, nau ri si khân păng, ri si năp ri si khân păng, ri si nông phung chroh he lah, phung chroh tâm ngih Brah, tức là thành viên chính ở trong hội thánh này. Ăn he ngih Brah he, mŭt sơm âk ma khân păng, về ma ngih Brah Ndu he, jêng play ueh ma têh tâm Kôranh Brah. Thì coi đó he, lăp tâm nau Brah Ndu ngơi he, he saơ jêh nau Brah Ndu ngơi ta kalơ nây. Thì nau ueh ma Kôranh Brah, gâp nau ueh đŏng tơ̆. Thì gâp chuyên nây, Che Vincent, ta ma ơn. Thì gâp jêh năm lao he, Vincent ma. Thì ta nau nây he ƀon, ta ƀon. Thì he chức là rai, oh mon. Ueh Kôranh Brah bu ndrel. Thì gâp saơ păng buat tay pan tay nơh. Thì nê răm nơh, ueh nông ma. Thì tâm mâp bu ndrel ma nây. Nê păng bu ndrel nha đal. Thì gâp ngăn lah sơ oi hơn. Lah ma yang ri gor ho đal, ueh lơn nông. Thì gâp ma kon ma saơ oh mon ta. Nau ueh Kôranh Brah he, gâp saơ ta ra đŏng. Nau bu si bu kơi ri. Nau ai jŏk mo ba ăn bŭn he. He ma bu ten nau si ma ndrel ta ra he ma gâp hŏm nau. Thank you, God bless you. Nau ueh Kôranh Brah, he ma bu nau si. Thì chốt trong một việc nào ta cũng tu sớm. Thì ta ra bằng cơ số, thì mà nít leo ta. Thì nau ueh Kôranh Brah. He tiền chiến nau Brah aơ, ấy cũng nằm kia một suất, thì Pháp. Nếu chúng ta có Kinh Thánh tiếng Việt, tiếng Jrai, tiếng Kơ Ho, rồi tiếng Bunong, chúng ta có thể đọc bằng thứ tiếng của mình. Không những là chúng ta chỉ dùng tiếng Bunong thôi. Thì bây giờ chúng ta sử dụng nhiều cách. Hiểu tiếng nào có thể sử dụng tiếng đó. Thì tâm ăp nơm he geh iPhone, iPad, mô lah nau Brah Ndu ngơi, thì bah moh nau he gĭt ngơi. Thì he răk uănh ta nây. Thì bah nau ngơi Yuăn, ngơi Bunong, ngơi Mi, ngơi Jun, ngơi Lao, he uănh jêh. Tâm lịch sử nau Brah tên năm kích he uănh răk. Gâp kơnh răk tâm lịch sử aơ. Yôhan kô 15 trong 1 tât trong 8 lah ma he răk. Gâp jêng tơm play yŭng yar ngăn, Mbơ̆ gâp jêng nơm tăm. Moh n'gĭng tâm gâp mâu geh play jêh ri păng koh ma lĕ. Jêh ri păng ƀư ueh ma n'gĭng geh play gay ma păng play âk lơn. Khân may lĕ kloh jêh, yorlah nau gâp ngơi hŏ nti jêh ma khân may. Nuih ntrŭnh nơm dơm đŏng. Gŭ hom tâm gâp jêh ri gâp mra gŭ tâm khân may. Tâm ban ma n'gĭng yŭng yar, tơlah mâu tâm krêp đah tơm yŭng yar jêh ri păng mâu dơi play êng păng nơm ôh. Tâm ban pô nây lĕ, tơlah khân may mâu gŭ tâm gâp, ăt mâu play tâm ban pô nây lĕ. Gâp jêng tơm play yŭng yar. Khân may jêng n'gĭng, mbu nâm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng. Jêh ri chăt kao hao play âk ngăn, lah padih gâp, khân may mâu dơi ƀư du ntil ndơ. Hên trênh nơm dơm đŏng. Tơlah mbu nâm mâu gŭ tâm gâp jêh ri bu klŭp lơi păng padih. Nâm bu n'gĭng yŭng yar, n'gĭng kro. Bu dơi klŭp păng tâm ŭnh jêh ri ŭnh sa păng. Lah khân may gŭ tâm gâp jêh ri moh nau gâp ngơi mra gŭ tâm khân may, dăn hom moh nau khân may ŭch jêh ri mra geh ndơ nây. Pô aơ, Mbơ̆ gâp mra chrêk rmah ngăn lah khân may dơi geh play âk jêh ri khân may mra jêng phung oh mon gâp. He ta năng ưng răk trong tơm tâm pe ntil nau ngơi, jêh ri gâp i treh nê, gay ma he gĭt lah i nau ngơi găl. Ăn he răk kri mâu di ôh gâp treh nê răk gơm trong i treh nê. Trong i treh nê gay ma he saơ nau ngơi găl, tức là cái điểm chính trong câu Kinh Thánh mà Giăng đoạn 15 câu 8. Gâp dăn răk ta, năng ai lah he yơk ndrel nau Brah Ndu ngơi, he dâk lĕ rngôch, dâk răk. Jêh ri he uănh ta nây, he răk tâm pe ntil nau ngơi. Pô aơ, Mbơ̆ gâp mra geh nau chrêk rmah ngăn lah khân may dơi geh play âk. Jêh ri khân may mra jêng oh mon gâp yơh. Huay Brah. He răk nau ngăt đŏng. This is to my Father's glory, that you may bear much fruit, showing yourself to be my disciples. He răk nau Yuăn đŏng. Này, Cha ta sẽ được sáng danh là thể nào, ấy là các ngươi được kết nhiều quả, thì sẽ làm môn đồ của ta vậy. Amen. Hên lai ngăn măt hên bu sao. Tui tâm trong ơ Kôranh Brah. Hên uănh ta năp may. Hên ŭch iăt nau may ngơi. Nau may ngơi aơ tơlah hên mâu iăt ma nê, rkêng tôr, mâu dơi ôh sa kah ueh ngăn. Ơ Kôranh Brah, ăn hên sŏk nuih n'hâm nê nê, nau mĭn, mĭn rvê nê nê. Gay ma hên, gay sŏk dơn kô̆ khlay trong găl tâm nau may ngơi aơ. Yorlah nau may ngơi jêng nau ngơi Brah. Jêr ngăn hên gĭt, hên rvăng, hên sŏk dơn. Nau may ngơi đŏng jêng nau ngơi kloh. Tơlah hên iăt hên nê, nau rêh jêng hên kloh, hên sŏng ta năp Brah Ndu. Tơlah hên iăt nê ngăn jêh ri hên gay sa, huêng hên geh nau rêh n'ho ro. Khă tơlah săk jăn hên khât ôm ơ Kôranh Brah. Mbing hên mâu geh Brah may, ăn hên iăt gay sŏk dơn ơ Brah. Jêh lŏ kơl kon đŏng, nti pă nau may ngơi di găl pơi nau Kôranh Brah nơm ŭch, gay ma ƀon lan may kăp iăt ma nau gĭt rvăng jru găl lơn. Nhhơr săk kon trong tâm ti Kôranh Brah. Jêh lĕ nơm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, kăn he gŭ. Năng ai, nau Brah Ndu ngơi aơ mâu lĕ mhe mhe. Năm e nơh, gâp pă đŏng nau Brah Ndu ngơi aơ. Jêh lah nar aơ nơh gâp chăl kơ lah đê, dơn i bu păng. Yơh trong tơm, ăk trong tơm nê lĕ. Lah ueh Brah Ndu hô ngăn. Nơm nti aơ, nơm ai kơnh tăng, nơm nti aơ lah nơm nti ri, uay nti. Nơm ai nơm nti, nơm aơ êng, kôranh nơm nti jêh ri êng. Tĭng nâm Brah Huêng Brah Ndu, pơk pŭk tôr măt nau mĭn. Kôranh nơm nti păng mra pă. Lah ueh ma Kôranh Brah hô ngăn ngên, ma mưh nau khlay tâm nau Brah. Kôranh Brah Yêsu Krist ŭch tâm ntĭt ma mpôl phung chroh tâm ngih Brah Ndu nây. Kôranh Brah sŏk nau păng ŭch ntĭt nau tăm jêh ri nau jêng ri. Mông aơ he saơ tơm n'gĭng jêh ri play. Păng ŭch sŏk nau nây gay ma ntĭt mpôl phung chroh ma păng tơlah nau rêh jêng mpôl phung chroh tâm ngih Brah Ndu nây. Geh nau play ngăn. Geh nau jêng ngăn, geh nau văch ma têh ngăn. Jêh ri Mbơ̆ Brah Ndu he mâm păng jêng? Geh nau jêng rmah ngăn. Geh nau maak ngăn. Kơt ma mê̆ mbơ̆ đah oh kon. Lah oh kon he pe nuyh, mâu lah puăn nuyh, mâu lah prăm nuyh, gĭt dadê ngăn. Gĭt mleh, gĭt yơk ma mê̆, gĭt yơk ma mbơ̆. Têh kuŏng nti sŭt sŭn tra gĭt, hŏk gĭt nti. Lah kan geh prăk geh rêl, gŭ tâm jru tâm phòng, lah păng bác sĩ, luật sư, tòa án. Làm sao mà người cha người mẹ thất vọng? Làm sao mà người cha người mẹ có thể là buồn bã? Người cha người mẹ rất tự hào khi con mình thành công. Jêh nar aơ he saơ âk phung mê̆, phung mbơ̆ nar aơ ma mbơ̆, ma rngot, ma yorlah phung kon tâm ngih vâl, năk sa nây, rêh jêng khân păng gŭ ta jay. Sĭt nti mâu lah sĭt ta jay lah kan. Ngoai điện thoại nơ. Nti đa mô tô mô yơh. Mê̆ mbơ̆ mâm jêng, maak lah rngot? Rngot ngăn. He ngơi tâm dak. Mê̆ mbơ̆ mâu maak. Rlau ma nê, ơ oh nô, Kôranh Brah Ndu Mbơ̆ he ta kalơ trôk ri, uănh ma phung chroh tâm ngih Brah Ndu Păng. Păng mâu maak ôh, tơlah phung chroh nây gŭ tâm nau mâu jêng. Păng mâu maak ôh, phung chroh nây gŭ tâm nau ăt rnha. Păng mâu maak ôh, tơlah păng saơ phung chroh nây gŭ tâm nau tĭng lĕ săk ôh. Yơn Kôranh Brah Ndu Mbơ̆ he ta kalơ trôk ri maak ngăn, tơlah saơ phung chroh păng geh nau play. Ri pŭk nau he nti ma nơh: phung chroh rêh play ma Kôranh Brah. Tâm pŭk nau he nti ma nơh, nau Yuăn là tín hữu sống kết quả cho Chúa. Phung chroh rêh play ma Kôranh Brah tĭng nâm he mĭn. Nau mâu lah jêr. Jêr ngăn. Khân ih tăm ma kông, tăm bô, tăm pưk khay pe khay puăn nơh tât nar aơ. Mân dơm ih chăm. Mâu saơ ih. Lŭ ma dih noi. Saơ tơm pŭm, tơm biăp, tơm rêk, tơm lŭm he. Kro rek chek. He maak mâu rngot? Rngot ngăn. Tơlah lŭ ma dih. Uănh rpŭng play rjai. Uănh biăp ngor. Jêh ri uănh bô mâu lêng lah kuet trơm mưng. Mâu lah dơi, lah maak dơi, livestream chất. Nhhơ ăp ƀon saơ dơi dih. Ô, rpŭng mê chai rmah mê. Chai rmah dơi dih, kêt ƀon nă. Yơh, ƀă que, ƀă chai rpŭng dơi. Jêng ma bu kơt đŏng, he tâm, he tui. Nau rêh jêng phung chroh he, phung chroh rêh play ma Kôranh Brah. Kôranh Brah ma nă. Ăn hur oh nô. Mâu aơ nar aơ nơh. Kôranh Brah kâp gân tâm he. Păng mâu kâp gân du